Yesu manda pulon kamaklang. Mareko Dumbo 14, sambat 53 ngam 65. Tambi ende Yesu tekembi, tapma amalok terak damasilok ilen nangkepi ngangkalang. Wantang tapma ama biesi ba ama biesi duwen ba endeke manda nanda tere ama ketek ende bam kaman tengkalang. Yesu tekem nangkep ngangalumbi, Petro lo kambak mayangkan en kelem ngambi, tapma ama terak damasilok sang simbang kenang longkuk. Wolok tuap en kelem ngam longkuk. Lombi it kamakamai ama engketa pipapi komba seimpak. Tambi tapma ama biesi engketa Juda amalok yamban tekesi ketek ende Yesu wuluk kembek tok nandangpi ama Yesu lok singkin sinelang tok losutrakalang. Nekta ama asup te bambi songko singkin simbi jurungat manda engkalang. Gan ende manda si waran nongkan got nem engkalang. Ende manda kusei-kusei engkalang. Tambi ama duwen te bawindambi songko singkin simbi engkalang. Ninde manda no ngentang eumbi nandang kamang. Nak tapma it kete tenden ngan wiapi. Sande tepet ket no wolok kenang kan wolok kesen kete nem tenden no mamba irekak. Wantang eumbi nandang kamang engkalang. Kan manda silok waran wenbo nongkan nem. Tambi tapma amalok terak damasi ende malapi indangkan bi ipi Yesu nenandambi engkuk. Tek manda tambon tuap nem ewung ba? Ama wale tokok manda eyang wen nandum netek tap? Kan Yesu yom nemnat ende man wap en papi manda tambon no nem nengkuk. Tambi tapma amalok terak damasi ende Yesu la mandambo nenandambi ngentang nengkuk. Dokta Mesia en wakan, wen kurum yambat nekende-kende me eyamang endok nengang wentang ba? Eumbi nengkuk. Nak nga en wakan. Tambi sinde ama sesenek nak gembem molom dok kin dendem kandang pipalam nambambi, kurum kenang nanin murukwa pulon puambi namban ekar. Eumbi tapma amalok terak damasi ende manda wen nandum pesenek taumbi, wen tembu indan dakale oktok dasin-dasin belangkanembi engkuk. Ninde endok kusei eu indan dakale oktok gembi it ama nola nombo nem tepekamang. Wen sinde wakan ende kurum yambat netekepe yerium nandang kalang. Wala netek nanda? Eumbi ngetekan te Yesu lo wuluk kemlok tuap tengkuk wantang kandanbi, kesen teke-teke lok pulon kemakalang. Tambi duwen te kusei kemepi masi wet suangembi, timan dai masipbi, kesile weppi nengkalang. Nindang kutak wen eu indaumbi nandane. Tambi it kamakamai amale Yesu tekembi ket pendem wakalang.